Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi ekta duita kotha loi kena ahi ase. Kiman jon ba last la video te bi sai dise, aro kiman jon ba likes bi kurise, subscribe bi kurise, aro comments khan bi kurise. Bishi thanks. Isor parai apni khan sob ke bless kuribo koina first te etu janai di ase. To aji la kotha to, moi to etu ase koina pura ena kobo, ekdam arrangement ena bi nai, sob dunia la ani na ena koi thake, to aji bi eneka he hobo. To first te to moikhan pa gahori pala la ghor ke akhok ena koi, aro bamboo ke veyang eneka koi, aro kheti la ghor ke tep eneka koi, aro kheti ja time te rasta te rest camp pai, etu ke tolo melak pam eneka koi. Aro kheti te pani thaka nodi, etu ke river ke yangnyo eneka koi, aro mountain ke katang eneka koi, aro plain ke kachi eneka koi, aro moikhan pa use kura la bag na, etu ke nikhok eneka koi, aro key na chabi, etu ke yapmi eneka koi, aro gari chola etu ke gari yappu eneka koi, aro photo khicha ke noksa yappu eneka koi, aro dawai ke medicine ke moli eneka koi, aro aeroplane nohoile bi helicopter etu khan ke wanglen eneka koi, aro gana guru te hoise koile toh hemlok khayo eneka koi, aro gana ke toh hem koi, English te bi eneka koi, aro youth ke tangsem eneka koi. To etu khan ase, etu khan comments kurile thakishe koile apni khan comments kuri dibi dei, koina kiman jon ba saishe, apni khan sob ke khushi pala etu bi janai di ase. Bye bye.